Me vëgne sempre in seunno mi quande lezo a-a seia chì. Chissà dove l'é che l'à tromesciola. Sento un rumô, cös'o l'é? Cös'o l'é chi de lì? No, pòrco de quello can, te! Te mangio o moro, te mangio! Me vëgne un corpo. Me smangia o pòrtego. Cöse ti veu? Me smangia o cû. Òscito scciuppâ. Nanni? Nanni, dai! Rispondime, pe piaxei! Dimme quarcö! E aloa? E no stâ graffignâmele! Comm'a l'é maleducâ sta Emanuela! Eh? Ti o veddi? Scì. O piggemmo? Comme se fa? Co-e man. Ti t'æ capio? Ti t'æ capio ò no? Scì, ma o l'é in erto. Ma t'ê un gatto ò cöse? Ah, ma comme me piaxe i film di gatti che se spaventan inte questo tubo chì, comme se ciamma? YouTube. Oh, che bello, scì, scì. E me fan rie de vòtte, scì. Ah, me vëgne da stranuâ, te prego, te prego, no fâme vegnî o Covid, te prego, te prego, te supplico, no fâme o Covid, che poia, te prego, te prego. Ah, me piaxe, me piaxe. Emanuela, ma me piggio un gatto comme pâ da gexa! E cöse ti veu da mi?